اقبال سوخته، از اینجی چی خبر؟ به منطقه اکبر خاکی پرنده پر زده نمی‌تونه. جور بشی جنگیر خان، همو چیزی که بگفتم بیاوردی. آفرین. می‌فهمم، می‌فهمم. بسیار خوب، بسیار خوب. بخیر باشی اقبال سوخته، بخیر باشی. سسی را سسی. البته چی پیار میری که پشیمون شو. گردنم بند باشه که مرتکب بمره، همی خسور مه رایی کنم برای کفن. او خوشه سم تیر شه وقتی لک لک کرده به من ور میخزه میایه. یقین ما بشناختون که نفرا جنگیر بوده. سیکو کجیر خان، جنگیر خان که از همکار ما و تونه، خود می‌شناسی. جنگیر خان، علت زدن ای بود که به مه میگه پشیمون میشی. بابا تو رو میشناخته؟ نه، چی میشناخت؟ مثل که برفته به بی‌بی مسی مرغ بیاره تا به منجی و ته وا افتاده، به زیر کوشی مثل مرغ وری میلرزه. گوش کو جنگیر، اگه از ای جریان رئیس خبر شه، هر دو پا تور به تو کیچیری قروت تیار می‌کنه. تو میگه من چون زمار ببردم به پیش فرغون. آها، نه. او خاطره که دیشب گوشتا لنده که به ما بدادیم، اونا خیلی چربی دیش.